kwĩw'a kana kwĩkwa ata. Na nake nde na kopi kana nyie nakwa ndinesa ũnengwa kyaũ, kana nakwa ndinesa ũnengwa mbesa. Ĩĩ, yu. Kwoou tasya yu kĩu nĩkyo kyatumie wathi waku wĩthaa ũtanakũna time ĩla yĩaĩlĩte. Ĩĩ. Na wĩse kwĩthĩa nĩkyathotheeie kĩĩ kyeethĩiwe. Ĩĩ, na wĩse kwĩthĩa mashabiki nĩmeenda me disappointed tena sana. Yes. Nũndũ wasisya nĩwoonie mashabiki kuma kwĩ ata mew'ĩte woo. Ĩĩ. Kĩndũ kya mũthemba yasya Kakungu hajajipanga. Eh. Ako wapi watu wake? Eh. Ũtasye, kĩu nĩkyo kyatumie kĩu kĩkĩka. Ĩĩ, kĩu nĩkyo kyatumie kĩu kĩkĩka. Kwoou yu nĩ ta clear the air. Nĩtwa clear the air. Ve na thĩna na mũndũ. Vai mũndũ nyie nĩna thĩna nake. Thĩna kĩla ndonya kũelesya Mbiado, nũndũ wĩ mũvangi wa syathĩ na naitũ twĩ aini. Vai mũthenya tũkataanĩsya, mũtangasi na andũ aa ma event organizer. Twĩthaa twĩ kĩndũ kĩmwe. True. Na event organizer, mũtangasi na mwini, onthe methaa me kĩndũ kĩmwe, na vai mũthenya makataanĩsya. Kwoou kĩla ndonya kũ, no kathĩna kanini kalikile. Nake Mbiado no mũndũ, ti ũw'o? Kĩla mũndũ ethĩawa na mathĩna ala make. Yu kĩla ndonya ũmũkũlya ta mũvangi witũ wa syathĩ, aĩlĩte kũvanga o kĩla mũndũ, na eanany'e kĩla mũndũ, ndakethĩe na wa ndani na wa mũongonĩ na wa ndani. Onthe amakue kĩndũ kĩmwe. Ethĩwa enenge ngania kĩĩ, nake ũũ ũngĩ kĩla mũndũ amũnenge. Ti aĩ kwasya ĩ, ũsu ooka kwĩkĩa mũndũ ũu, tũkwasya ĩ, ooka nĩ sawa, alea kũka no sawa. Ti ũw'o? Yes. Nũndũ ndwĩsĩ ũla ũkoka nũũ, na ũla ũtakoka nũũ ĩva. Ti ũw'o? Right. Although nĩngũmanya, nĩngũlilikana ona andũ aingĩ event isu mayaũka. Na nĩwamakũnĩa simũ, nyie ndyatũmĩwa mbesa, ndyatũmĩwa mbesa na nyie ndiũthi. Eka nĩthi kyathĩnĩ kĩla nĩtũmĩwe mbesa. Aingĩ, na ndimaweta masyĩtwa vava. Lakini nyie nũndũ ndyaĩ na kyathĩ kĩngĩ vandũ, na kyathĩ kyu ninyie naĩ mũndũ wa mbee kwambĩĩa kũvangwa. Neekĩiwe ũu, visa ya mbee ninyie neekĩiwe, ĩla wĩkĩaa nĩ kenda asyoke kwongeleela mavisa asu angĩ. Ninyie naĩ mũndũ wa mbee. Nyie nasya ndivalũkya Mbiado. Andũmĩte mbesa na atandũmĩte, ndilea kũthi. Na nyie ĩla naendie, nathi na disappointiwa. Na namanya thĩna walikĩla o vala ngalĩkonĩ ya Mbiado. Kwoou kĩla ndonya ũmũkũlya ta mwana-a-mwaitũ, na ta ũnengae wĩa, na ta nĩmũtambũĩte. Nake nandambũe o ũndũ nĩmũtambũĩte. Ti ũw'o? President ũsu. Ĩ, nĩ president yu nĩmũtavĩtye yu. Yu nĩtavĩtye president wa Ũkamba yu. O wa Mbenga yu. Ĩ, wa Mbenga Nation. Kwanza nĩ wene. Wa Mbenga Nation. Ĩ. Wonane na kĩlaũnĩ kyu kya Mbenga Nation. Ĩ, kabisa. Ĩ, o kĩmina o ũkĩũmina. Alright, kwoou yu mũndũ wakwa, na nĩmwendete, kwoou nake yu o ũndũ nĩmũtambũĩte nake, nandambũe ata? Nĩ kenda wĩoo tũtonye kũũthũkũma, na ũthi mwĩso, na ũndũ wĩthĩe tũkaminaa ona ndaĩa. Kwoou nyie ndyamũtalĩla makosa, nũndũ nditonya ũmanya thĩna vala walikĩile yu, onake nĩwe waĩlĩte kũmba na akambĩa we Kakongo, nyie no nĩw'e ũndũ waisye, lakini nyie naĩ na thĩna mũna. Nakwa ngamanyĩwa. Na kuma vau mavu ĩ. Sorry, kuma vau mavu ĩ kĩu kyeethĩwa, nĩwasyokie ĩngĩ kwake mwaneena, akũelesya the reason? Kana nĩmwatũkie mwaneena inyw'ĩ ta andũ aima? Nĩtũyaneena na Mbiado. Nũndũ kyathĩ kĩu nĩkyambikie woo mũno. Kava mũndũ akaneena ũla wa w'o. Nũndũ ũkamanya thĩna ũmũnthĩ ũũ twĩ nĩ mandevu tũvangĩthĩtye kyathĩ nĩ naku. Na nĩwĩsĩ vyũ kabisa kabisa. Ndũnanenge mbesa na andũ makwa mainaoka, ti ũw'o? Waĩlĩte ũnĩkava vaya stage, nĩ kenda wĩoo tũthũkũme nesa, tiw'o? Lakini yu wakĩtondekya ĩ, nĩka, ũla ũkũnĩkava nũũ? Tiwe waĩlĩte ũnĩkava? Aĩlĩte ũnĩkava kathi akĩo mũndũ ĩ. Tũmĩkwatĩanĩe o na Katombi, tiw'o? Vaa ve thĩna ũlikile wa Kakongo, tiw'o? Katombi, tetheesya Kakongo na stage yaku. Mwĩke ata? Mũkũne, nĩ kenda tũmine kĩĩ, mũthenya ũngĩ ngamũvanga o nesa. Tiw'o? Lakini yu aikile ũu na ayĩkala ũu kũũya. Yu ku tũkũmbingĩanĩsya mashambiki, kana ũkũmina inawe, tiw'o? Kũu yu mwamina, ona mwamina kyathĩ mũyaaĩsa ũkomanaa kana ũkakũnĩwa simũ, ũkamũmantha kana akaũmantha, akakwĩa Kakongo pole, because this happened, this and this. Hamjaizungumza. Nyie tũyaneena. Kuma ĩvinda ya kyathĩ. Tũyaneenaa na nyie syĩndũ syaneenwa maletu mbaa kũu mĩtandaonĩ. Nĩkilĩtye kĩu na ndi kĩndũ nasũngĩa. Nona o kĩla mũndũ okĩla akakima ũndũ ũkwenda. Angĩ meũneena mayasya ũu ti ũseo. Angĩ mekwasya Kakongo anga ndevangĩte. Na kw'o kwĩvanga kũũ kĩnzenĩ kwĩvanga o na mbesa. No mbesa tu syĩvangaa, vai kĩndũ kĩngĩ kwĩvanga. Yu nĩvanga ata na kanywa nĩ naw'o, mbathi nĩ nasyo, ti aĩ nĩthi ũtunga w'o ayasya atĩ Kakongo ndaũkaa wathi, ndaũkaa kyaũ. Plus yu ũvoo wa ngalĩkonĩ ya mĩio. Yu katika event ta isu, ndwaĩlĩte kũka ũkuĩte, ainũke nĩkuĩte. Ngavangaa mĩio yakwa ĩndĩ, na ũla ũngĩ akavangaa mĩio yake ĩndĩ. Yu ko kĩkũnawa. Right. Ĩĩ. Masani ona maendete mũno mũndũ ũkwĩtwa Paris. Na inĩsĩ mashabiki mena makũlyo maingĩ vyũ, nona mausuĩte vaa. Nĩenda tũke ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, nĩvo ngalĩkonĩ ĩsu nĩtwamina. Ĩĩ. Tũkenda kwĩsĩ, nĩenda ati clear the air, kwĩsĩ kwĩthĩa nĩtwamanya ũngamĩlĩte vaa na vaendete ata na mashabiki nĩmakwĩw'a. Ĩĩ. Na ala mew'aa either ta wamakoseie, ĩvindanĩ yĩu, nũndũ ndakwĩa aingĩ maasya mendete kwona live, Ĩĩ. performance. Ĩĩ. Na nĩmakwĩsĩ kuma tene. Ĩĩ. So they felt that disappointed makona ũyĩkalĩ. Ndiperform nao. Ĩĩ. Yu tũke vaa vangĩ. Ũmũnthĩ ũsu naamũkanĩa na ĩvisa yĩ vandũ. Ĩĩ. Ũvangĩtwe na anamuziki fulani. Ĩĩ. Anamuziki asu nĩ aka taku. Ĩĩ. You are ladies. Yeah. Lakini ona post ĩsu yĩkĩtwe vandũ neka cross iw'o kĩkwa ma ex. Ĩĩ. What is, kwani ko wĩna ũthũ na mũndũ? Ndina ũthũ na mũndũ. Kwĩyo. Nyie nĩnoosie nakũnĩwa simũ nĩ mũtumĩa wĩtawa Kĩmeu, mwene Green Villa. Ambĩa, "Kakongo ĩ, Christmas nĩvikie, na nyie ndinavangĩthya wathi vaa kwakwa. Na nue nĩneteelete wambe ũmina maũndũ ala wĩ namo. Nũndũ andũ aingĩ mekĩte membĩa nĩmenda Kamba night ya aka." O for a change. Ĩvindanĩ yĩĩ ya December, ya masikũkũ. Ĩĩ, nĩmenda Kamba night, na menda Kamba night ya aka. Na namũkũlya, "Na yu wenda twĩke ata?" Ambĩa, "Manthie, mantha ũmbany'e o aka, o atano, kana o ana, o ala ũkwata. Na mũke mwĩke ata, mũke mũkũne vaa kwakwa. Nĩtũũneena ũla ũndũ wamakwata, nĩtũũmanya ũla ũndũ tũũvangĩthya." Namea, "Nĩ sawa sawa." Nyie nĩnalikile simũnĩ, nakũnĩa madam wĩtawa Ikanga Sisters. Ikanga Sisters ambĩa akethĩe kũtha. Aya, nakũnĩa Kaumonĩ. Kaumonĩ ambĩa, nũkwatene, nĩwĩsĩ ethaa na saluni. Ambĩa, "Mwa Kakongo, nĩ na andũ vakuvĩ mbaũ, manũkĩte ũseũvya dread. Na mũthenya ũsu nĩmaseũvya mũthenya na ũtukũ. Kwoou ũkambĩkĩa ĩthangũnĩ nĩkĩte kũ disappoint. Na vai maana." Nĩw'o nĩnakũnĩie Kaungunĩ. Kaungunĩ ambĩa, "Ndena wathi vandũ o na vamwe." Namũkũlya, "Kweli, ndwĩnavangĩthya wathi vandũ?" Ambĩa, "Kakongo, ndinavangĩthya wathi vandũ. Ethĩa ve vandũ ũvangĩthĩtye wĩa, mbĩkĩe ĩthangũnĩ." Namwĩa, "Nĩ sawa sawa." Nakũnĩa Mananja Sisters. Mananja Sisters ambĩa Mombasa, lakini andũmĩa visa yake kwa WhatsApp. Ambĩa nĩmwĩkĩe ĩthangũnĩ. Nakũnĩa madam wĩtawa Mbiũnĩ. Mbiũnĩ ambĩa, "Nde vandũ vangĩthĩtye, nĩmwĩkĩe." Nĩwĩsĩ, yu nĩtwalika andũ ana. Nyie nalika ĩthangũ nini simũnĩ. Natũmĩa Wangarĩ, namũtũmĩa visa. Wangarĩ aseũvya kyaũ? Aseũvya, na ndũsĩ o yu ena andũ aingĩ meteelete kũtumbĩwa mathangũ nũndũ wa Christmas. Yu Wangarĩ ĩla ũnaminie ũtumba ĩthangũ, aminie ũtumba ĩthangũ ũtukũ. Na saa ila ũminie ũtumba ĩthangũ kũu kĩndũ saa mũonzanĩ. Nĩvo ũndũmĩie ĩthangũ kwa WhatsApp. Na natũmĩa kĩla mũndũ. Ona ngakwony'a nĩtũmĩĩte kĩla mũndũ vaa kwa WhatsApp na ngamwĩa, "Sambazia watu wako, sambazia watu wako." Na mambĩa, "Nĩ sawa sawa." Yu nyie nĩwĩsĩ nyie nĩnalika nakoma. Kwakya, ndiamũka. Nũndũ nĩamũkaa nĩthi ata nĩsisye, nĩĩtha ve syĩndũ ngwenda ũtũma nĩtũme, ĩtha ve makũlyo nĩsũngĩe kwa FB, kana kwa ma WhatsApp. Nyie ũkw'o naamũka nakomania na ĩthangũ, ĩla nĩtũmĩie Kaungunĩ yake, apostĩte na ĩkatilanganũ, ĩkavutanganũ, kũtalanganũ, kũtalanganũ. Namũkũnĩa simũ, namũkũnĩa simũ, namũkũlya, "Ĩ Kaungunĩ, nĩ kyaũ kĩna thĩna? Ũkũnĩte kĩndũ kya mũthemba too, na wĩ mũndũ mũima?" Ambĩa, "Ũmbĩkie naĩ mũno, kũmbĩkĩa ĩthangũnĩ yĩ na Mbiũnĩ, nake Mbiũnĩ nĩwe wambenie mũũme wakwa." Yu namba ũvindya nasanĩw'a ũũ, yu nĩmwambĩĩa ata? Yu Christmas nĩnĩvikie, na kwendwa ndavye ũvoo wa aũme. Kĩla mũndũ vai watanĩsya mũũme, na tũikũlasya ũla woosie mũũme wa mũndũ. Ona nĩũkũlya vyũ, vyũ, kabisa, kabisa, madevu, ũmũnthĩ ũũ tũtwĩka tũikathũkũma. We ũmũnthĩ ũũ wĩ na Kasome, tyo mũvenane ma girlfriend. Na mũikomania vaa ũilika ũitangasa na maiki, na Kasome itangasaa maiki ĩno. Ũmũnthĩ ũkaspenda Kasome, nini, boyfriend, girlfriend. Asya ndaũka ũthũkũma Akamba nũndũ wa kwĩthĩa nũnamũvenie girlfriend. Kitu ya mwene tũkwamba kũmba kando. Tyo w'o? Ngũmanyĩte kwamba kũmba kando. Yu ethĩ nĩwaveniwe. Yes. Na plus kwĩthĩa mũndũ no ekũw'a alĩtwa kwalwa. Na yalwa ata, yalwa ata vandũ va ambĩa atĩ, kĩndũ kĩĩ wambĩkĩa akangũnĩa simũ, tyo w'o? Nĩ ĩthangũ nĩyonie, ambĩa, "Kakongo nĩnonie ĩthangũ, lakini ndũnambĩka nesa. Ndiw'a mũyo, na nye ũyo ũsu titangoka." Kwoou mbumye ĩthangũnĩ, o ũkilĩtye. Kũliko kũlika vaa FB na kũlika kũtalongania thangũ, kũkululania, kũkululania, na tena ikululania monthe, mpaka ona ila navangĩte ya KC syonthe, akululanĩtye kũkululania. Yu ĩ.